हेलो, हाँ डॉक्टर साहब। का? ठीक डॉक्टर साहब, रखो फिर, अब का बताई। धत्तेरी, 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 धत्तेरी। पंडित जी नमस्कार। नमस्कार। अरे पंडित जी, बहुत बड़ी समस्या हमरे पास है। हाँ, बोलो। तो तुम पंडित काहे बनो, तुम कुछ बताओ काहे की समस्या है? तो हमका ऐसा समझते हो क्या? नहीं, मतलब सर, अंतर्यामी हो, तो कुछ तो बताइहो, कौन समस्या हमरे पास है पंडित जी? हाँ, अंतर्यामी है ना हम। तो बताओ टन्न से। तुमको डॉक्टर ने जवाब दे दिया है। हाँ, यह बात तो सही पंडित जी। सही है? सही है, सही है। बहुत सही जगह पे आए हो। अरे पंडित जी, तो मने बताओ का करी हम, कोई मंत्र उंत्र मार लो, मार वार देउ। मंतर कोनो दाल भात ना आए। ओके लिए 551 रुपया लागी। 551 रुपया लागी? मने फायदा होइ जाई? हाँ, बिल्कुल फायदा होई। लो पंडित जी पैसा। पंडित जी, जाइत है हम, मंत्र अब से लेके संझा तक मार देहो, कल फायदा हो जाए जी। ठीक है, जाओ, बिंदास हुआँ रहो, जाओ। मने फायदा होई जी? हाँ, बिल्कुल फायदा होई जी, जाओ। मने फायदा होई जी? जाओ। फायदा होई जी? हाँ, बिल्कुल फायदा होई जी। मने पंडित जी, फायदा होई जी? अरे, मने जइहो कि मार खइहो? अरे ना, मतलब सब पैसा लिहो तो फायदा होई जी ना? हाँ, बिल्कुल फायदा होई जी। मने फायदा होई जी? जइहो कि अब मारी, बस सज जाएगी। अच्छा, नमस्कार पंडित जी। हाँ, जाओ, जाओ, जाओ। अरे, मने यार, पैसो ले लिहा है, हम जनतो नाहीं है, फराडी करित है, मने यार, जनतो नाहीं है, अब कुछ ना भवा तो सारी तो कूटी बहुत। चलो, देखा जाई, यहाँ कोई मंत्र जानत है, खाली लूटित है। धत्तेरी, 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 धत्तेरी। अरे बाप, मूड़े चढ़िहो का? अरे पंडित जी, मने हम ये कहे रहे कि जैसे तुम कल एक मंत्र मार दिए रहो, तो उससे बहुत, एकदम बहुत ज्यादा फायदा है। एकदम मतलब जो है, सुबह उठी मेहरू हमार है और गए है सब पूरा एकदम बहार, झार, लीप, पोत सब बराबर करिस है, एकदम टन टन मान लो है। अच्छा। तो पंडित जी हम ये कह रहा है कि हमरे घरे पैसे बहुत कमती है, तो तुम कौनो मंत्र बढ़िया मार दो और लेओ तुम 501 रुपया, मंत्र मार दो, घर बार सब यो का है? अरे, 501 रुपया दिहा है, मार दो कोनो मंत्र बढ़िया अच्छा सा। 551 रुपया मा कुछ ना होइ पाई है। तब का मने अपन पूरा घर तुम्हारा लिख दी का? तुम तो हुआँ लाखन अरबन पाइ जइहो, और हमका हुआँ 500 रुपया में निपटाए देत हो। अब तो जत्ती हमारी क्षमता तो तुमका दिहा है, अब का बताई? ना, अत्ते में ना काम चली। ना अत्ते में काम चली? ना, अत्ते में काम ना चली। तो मने बताओ कहाँ कूद जइहो? ये जमीन जायदाद कब काम आई? बहुत सही कहो दोस्त तुम पंडित जी। तो मने पंडित जी, हम आज जाइत है, कल अइबे, बढ़िया सब लइके पूरा स्टाम्प उस्टाम्प लिखाए लेबे, और कल मंत्र मार दिहो। ठीक पंडित जी? ठीक है। अच्छा पंडित जी, नमस्कार। हाँ, जाओ। अरे, ऊपर चढ़ लिया हो का? हाँ। अरे पंडित जी, गुस्सा हो ना, मने हम यू कही थे, जैसे कल हमसे बताया रहो कि जमीन वाला बात है, तो हम सब स्टाम्प उस्टाम्प सब लिखाए लाइन को। तो इमा जौन है, इथी, अपन तुम टाप लगाए लिहो अंगूठा। इधर, अच्छा, यू वाला, यू लगाए लिहो। और हाँ, जौन है मंत्र मार दिहो, तो का धइ लो। धइल बा? इधर में रखे देइत है। तो मने मंत्र संझक मार दिहो। जाओ। जो है हम जाइत है फिर। जाओ, जाओ, रात मा हम मार देब मंत्र। तो पंडित जी, यू का है? उससे का मतलब यार, तुम जाओ, घर का जाओ। पंडित जी, आए फिर। हाँ, जाओ। नमस्कार। जाओ, जाओ, जाओ। नमस्कार। नमस्कार, जाओ। नमस्कार। जइहो कि अब मारी हुआँ। अरे बाप रे। अरे यार, मंत्रो ना जानित रहा है, सारी स्टाम्प उस्टाम्प धई गवा है। अब तो ये हमका न राखी यार, भाग जी नहीं सार, ये उल्टे होई। कटोरी यार, मैं भागी सार, बड़ा जी परेशान की। अरे, मने बताओ सार, दुइ दिन होइ गया आज। और ये सार बताओ, पंडितवा मंत्र मार रहे, कोनो फायदे ना है। क्यों रे? देखी सारे के यहाँ है कि ना है पहले। अरे, यू सार पंडितवा कहाँ गवा? अरे, मान लो शायद हग्गे उग्गे गवा होय। चलो, हम अबे घंटा बाद अइब। यू सार फिर ना मिला। मने बताओ सार, 551, 551, देवा रुपयो दिहा, और बताओ सार, 1 बीघा लिख दिहा, और सार चला गया सार।